Ассаламу алейкум. Мукьвавилин алакъаяр мягькемарун, хуьн фарз я гьар са мусурмандин хиве авай, жедайвал, адетда авайвал. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Бес мумкин тушни куьн диндилай алатназ хьуй, дуьньяда куьне фитне-фасад авун ва мукьвавилин алакъаяр кьатӀун, атӀун? Гьадалай кьулухъ лугьузва: أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Абур Аллагь Таалади лянетнавайбур я, япар пиши авунвай, вилер буьркьуь авунвайбур я. Фикир це, динсузвал, дуьньяда фитне-фасад ва мукьвавилин алакъаяр кьатӀун, и гунагьар вири са жергеда тунва Аллагь سبحانه وتعالىди. Ва гьакӀани Ан-Ниса сурада лагьанва Аллагьди سبحانه وتعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Аллагьдикай кичӀе хьухь, а куьне тӀалабиз, дуьа ийизвай, ва гьакӀани Аллагьдикай кичӀе хьухь мукьвавилин алакъаяр кьатӀиз. Гьакъикъатда Аллагь Таалади квел гуьзчивалзава, яни куьн ахтармишзава, килигзава, чизва. Бухаридин гьадисда лагьанва: لا يدخل الجنة قاطع. Мукьвавилин алакъаяр кьатӀзавайди женнетдиз физвай туш. Ва гьакӀани Бухари ва Муслимдин гьадис я. Аллагь Таалади лагьанва хьи, ни мукьвавилин алакъаяр кьатӀуртӀа, захъ галаз алакъаяр кьатӀнавай инсан я. Ни галкӀурзаватӀа, Аллагь Тааладихъ галаз алакъа, ара авай инсан я. Ва гьакӀани Бухаридин гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Вуж Аллагь Тааладихъ ва ахиратдин йикъахъ, къияматдин йикъахъ иман гъанватӀа, атанвай мугьмандиз гьуьрмет авурай, хъсанвал авурай. Яни мугьман лагьайла, яни яргъа атанвай, ви тӀварцел атанвай, фидай чка авачир инсан, фарз я гьадаз хъсанвал авун, килигун, амукьдай, йифиз ксудай чка гун. Ва гьадис давамарзава, лугьузва хьи: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Вуж Аллагь Тааладихъ ва ахиратдин йикъахъ иман гъанватӀа, мукьвавилин алакъаяр мягькемарай, хуьрай. Ва гьакӀани лугьузва: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Вуж Аллагь Тааладихъ ва ахиратдин йикъахъ иман гъанватӀа, я хийир рахурай, я кис хьурай. Ва гьакӀани Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: а инсан мукьвавилин алакъаяр мягькемарзавайди, мукьвавилин алакъаяр хуьзвайди туш, хъсанвилиз хъсанвалзавайди. Ва писвилиз хъсанвалзавайди гьам я. Яни абур кьатӀзава, на галкӀурзава. Гьам я лугьузва мукьвавилин алакъаяр хуьзвайди. Бухаридин гьадис я. Ва гьакӀани имам Бухариди риваят ийизва, Абу Суфьян, Аллагь адалай рази хьурай, дин кьабулдайдалай вилик, Шамда авай вахтунда Византиядин пачагь тир Гьеракълди вичин патав эвер гана, лагьана хьи, а Мединада пайгъамбар я лугьузвай, пайгъамбар лугьузвай кас ам вуж я лагьайла, ада вуч, чвез эвер гузва лагьайла, Абу Суфьяна икӀ лагьана: ада чаз Аллагь Тааладиз ибадатда текарун, тавгьиддиз эверзава, капӀ авун ва инсан садикъ жен, тапрукь тахьун, гъейратлу хьун, намуслу хьун ва мукьвавилин алакъаяр хуьн, мягькемарун. Суал: мукьвабур вужар я? Алимри лугьузва хьи, яни диде-бубадин патай я. Сад лагьайди диде-буба вич, чӀехи бубаяр, жуван балаяр, вах-стхаяр, имияр, эмеяр, халаяр, халуяр ва гьакӀа, имидин гадаяр ва гьакӀа. И мукьвабурухъ галаз алакъаяр мягькемарун фарз я, жедайвал, адетда авайвал. Амма и мукьвабуриз хъсанвал авун, гьабурухъ галаз алакъа хуьн, гьелбетда, мустагьаб я, хъсан кӀвалах я. Ва гьакӀни гьабурухъ галаз алакъаяр хуьн, мягькемарун лагьайла, яни адетда авайвал, жедайвал. Гьелбетда, дидедиз, диде-бубадиз ийизвай хъсанвал я, игьтияждиз килигай, гьикӀ герек я, гьикьван герек я, шумуд сефер фена кӀанзава, вуч авуна кӀанзава, пул ракъурайтӀани, телефондай зенг авуртӀани, гьал-кеф хабар кьуртӀани, мехъера я, кьейи-хьайидал иштирак хьун я ва гьакӀа. Зиярат авун, куьмек авун, жедайвал, яни къуллугъ авун ва гьакӀа. Ва гьакӀни мукьвабурухъ галаз, яни яргъал хьун, кьатӀиз ихтияр авазва, эгер ви диндиз зиян гузваз хьайитӀа, зарар гузваз хьайитӀа. Гаф лугьузва ва я хьи ваз зиян, зарар гузва, яргъал хьун саламатвал я, гьелбетда, ихтияр авазва. Им куьрелди зи насигьат я: Аллагьдикай кичӀе хьухь, жедайвал алакъаяр мягькемар, хуьх, Аллагь Тааладихъ галаз ара, абурухъ галаз, мукьвабурухъ галаз алакъаяр кьатӀ хьун, килиг, женнетдиз фидач лагьанва. Аллагь Тааладихъ галаз алакъаяр кьатӀ хьанвай инсан я. Жедайвал, гьич тахьайтӀа зенгинал, СМС-дал, WhatsApp-дал гаф лагьана, кеф-гьал хабар кьуна ва гьакӀ алакъа хвена кӀанзава. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.